Alanglitum karjong apor pen sangta chu andam ke Karbi akhei ba Karbi Anglong arat alangtum kan ningduk. Si halaso puthot nelitum Dongkamukam, da nelitum angjir Rublin Rongpipi, Karlitang Rublin Rongpipi, doctor, alangliphan ahem chepadidundet pen pini puthot angko dak nelitum Phuloni hamphang kedo-an mate dak Model Hospital along doctor, staff lapen Karbi Film Society hamphang lapen Phuloni Mondol, BJP Mondol, Maiphu atum lapen dak Phuloni Ward Commissioner do-an, nelitum Phuloni hamphang do-an chingrumsi alanglitum la nelitum angjir banghini Karlitang Rublin Rongpipi lapen Monjumi Teronpi alanglitum aphan ningduk chepaklang, no? La milur otsi lapen alanglitum akai alamo lake matuta chinilo, nelitum nihang nijang Karbi Anglong arat sitame ningduklo. Lasi alanglitum rengtik apor nelitum aphan ning nangparong tekang alamo abangke nelitum kaiketa tingni un-e. Lasi alanglitum non apor malom sovet, nelitum non menmen, malom sovet iben arju tekang bote nelitum ningduk tekang ja. Lasi alangli along penang an ove kimi atum inspired sitame dopiklo, alangli keklem kedam lapen kachingki kachethan monit pen sitame nipik. Lasi bangso ajoksi pini all Karbi Anglong mate nihang nijang Karbi Anglong arat sitame ning oithup sonsi manlo. Lasi son abang kitum kedam ko. Lasi alanglitum aphan nelitum dak Phuloni ahin sitame alanglitum Karlitang Doctor Rublin Rongpipi lapen Monjumi Teronpi atum aphan puthot cheningreng me mate chongrang me kepadodun pame ji aphansi nelitum ajok chime nangpidun. Nelitum ladak Phuloni Model Hospital along pini la milur kekai nangkok kotha ke lapu henlo. La non nelitum angjir Rublin, Doctor Rublin Rongpipi lapen la cases klembangpi Monjumi Teronpi alanglitum aphan itum ningduk chepaklang, alanglitum apor pen pen nelitum aphan ing-o tekang gup alangtum reng sap lang bante achethe dolang kosonsi nelitum aphan ansose Karbi akhei aphan angsong aphan pijir aphan sita nelitum kupai kelang no pen alangtum nelitum apirthe pen nang-o tekang gup apotsi nelitum aphan ningduk chepaklang. La Monjumi Teronpi lake arong Bolongkom Aji, alanglipo ke Mongol Sing Teron, thanbang si khibom, lapen alangli apei abangke Jonaki Lekthepi, alangli Ward Commissioner Bolongkom Aji town alongsi khibom. Si la ningduk chepaklang si nelitum pini aning kangsam Model Hospital along. Kendel kayo na nelitum dak kali dak news digital forum Phuloni arlo, lapen dak medical Model Hospital along la staff. Senior saho, lapen staff do-an bangphu bangphi, lapen de Phuloni cases zone, lapen Phuloni KFS, kadokave chingmupet si bangso. Kadokave lapu Phuloni Model Hospital staff, lapen Karbi Film Society, Karbi Cultural Society, lapen ako digital news forum, kadokave chelangsi nelitum pini ningduk kachepaklang nangkok ke lapen no, nelitum angjir Doctor Rublin Rongpipi, lapen nelitum angjir Monjumi Teronpi. Si Rublin Rongpipi aphan neli jasemet pet ke lapu sita chetong telang. Tame alangli akam angthek areport ke me nelitum longbom. Lapen alangli akam ke klem kedam chepadukpik, alangli community health officer alongsi mane asaikhi si klembom. Lapen keduk kelak kepai kehu baran atum aphan health facility kepale aji pen alang bor-ipik. Lapen anparta alangli inut mesen thek sabri sa inut cheparjan abang. Si alangli ke inwet arleng pihai si bang pipho character lason kachepaklang un. Si lason ke ilitum ong kongkompik la. Si alangli son laso pirthe pen apor kami pen kedam nang ke nelitum kadokave ta ningduk lo. Si alangli karjong kalitang api chom rong me ansose dome thek me pado nelitum alangliphan chikimo lo lapen alangliphan ahirjume